Drao vitamin A anăn, mnăm guah sa, tlam sa mơh hŏ. Ơ, thâo leh. Mnăm snăn anăn, gơ̆ hlao anăn. Ênuk anei mă bruă kơh mâo mdơ̆ng ƀơ̆ng. Ƀơ kăn mă bruă, ăt ti ƀơ̆ng mơh yơh. Ăt mâo mdơ̆ng ƀơ̆ng mơh. Ƀơ̆ng lăn. Ƀơ̆ng asâo krô. Kăm kơ lu đei, lei điêt kâo mă, lei prŏng kâo lui. Đăm mă kâo hŏ. Bŏ eh ih, mă wăt ih mơh. Mă wăt ih. Rei ñao lah, kâo mâo mồi ngon mai. Rei ñao bĕ lei lôi čih mồi anei ƀuh. Kâo čiăng yăl dliê mơh kâo hĭn ai. Phung anei dam hĭn ai ăt kâo khăp mơh kơ diñu ai. Kâo dlăng ñu gup êkei di diñu ai. Leh anăn jing jŭt jum dŏ, răm kra si su čŭm ti kơ ŭt. Siam di kâo dlăng. Ăt kâo khăp kâo ƀuh mơh kơ diñu. Huĭ diñu lŏ ƀuh kâo khua mduôn ai. Ih yăm ih brei lač khăp anak kâo lah. Ñu anei ih lŏ čiăng čĭ tai răng ih hŏ, răng. Kâo ngêñ ih dih lah, kâo ngêñ anei lah. Djŏ ôh mĭt ah. Djŏ kâo čiăng čĭ tai ôh, ñu čiăng čĭ tai kâo gơ̆ mĭt ah. Ya. Đăm lŏ tăng kâo. Hlăm djam Đêga drei nơ̆ng djam jăk ƀơ̆ng mĭt. Djam trŏng, djam boh trŏng lao anei, djam puăn. Ăn kơ tui kơ ñu đuĕ kơ. Ăn mơh kơ. Ơ nao. Ăn lŏ brei mă tôk kơ ti sa mâo. Mĭ ŏng rem mă čăk ala. Ƀuh. Ăn brei deh. Mĭ ŏng tăm ñă nao si thâo djŏ. Brei kâo dôk dua hŏ. Snăn lĕ wĭt 30 tháng 4 mjing wĭt dôk ŏng. Ti čăm nak răng ôh. Kranh di, lĕ wĭt mơh wĭt. Kâo lĕ ŏng hmư̆ ŏng. Kâo gơ̆ dê. Sĕ kâo gơ̆, lĕ ŏng hmư̆ mơh. Ŏng mă lĕ kâo đăk ŏng. Ti lĕ ŏng lah. Tak prang. Pơ đeh ra sem sen lah kâo tlô čih dôk ti dlăng kơ ih. Čih dôk. Ih dôk kâo nơ̆ng dôk ih čiêm kâo. Kâo čiêm ih năng. Čiêm ai hlot jor. Čiêm đei kbao. Čang ko tian ma tiêu ti la tian o un ơi, čang ko tian ti la tian o. Kan corona đôi un ơi, čang ko tian ma tiêu ti la tian o un ơi. Sa, dua, tlâo, tim ktrâo, tŭk ti than leh, jie. Tim ktrâo, tŭk ti than leh, čang hŏ plei leh, tit, jie. Čang hŏ plei leh, tit, jie. Kâo êmŏng hĕ, kâo êwang hĕ, mơai kâo. Kâo êmŏng yap kâo mam hĕ ksâo mô̆ tơ ih hĕ. Kâo êmŏng lĕ kâo mnăm yap ksâo mô̆ na kâo dê, ti thâo leh hĕ. Hruê anei kâo êmăn, kâo mơar mtô ôh, ih lŏ mă hră bài tập, lŏ ngă bài tập mruê anăn. Yăm năng, gei kai lui. Gudang. Ih hŏng rvit sami ma yơh. Mĭt ñu čăp lu hĕ. Anei kâo mrâo wăt dơ̆ng mơ̆ čar Mi. Snăn kơ kâo mơak mơ̆ ƀuh ƀô̆, hruê anei ti lăm brô krĭng anei. Kâo gơ̆ dôk ƀơ čar Mi mă bruă lu đei lah, dôk ƀơ Việt Nam anei ti mơak ƀĕ ñu trâo đa bruă sdih, bruă sdih. Bruă anei kâo gơ̆ dôk anei, mi nang ƀĕ na lăm bruă snăn nô ñu brei nô. Snăn ti tluôn anei kâo iêu ih ƀan, ƀan drei mmuñ mâo sbai, ya lah. Đeh arŭ pah anei leh ih rei iêu. Snăn drei miêt ñu hriê anei drei kuai blŭ lei muh lah ñu. Ya, ñu dôk anei čăn ñu. Ơ, ih miêt ñu, ih mrâo wăt dơ̆ng mơ̆ čar Hàn Quốc si ngă? Ơ, kâo wăt čar Hàn Quốc ăt mơak mơh. Si ngă đa bruă mă lui, bruă mă. Ba ya ti mơ̆n čăn ih čhŏng nao lăn êa, găn lăn êa hĕ. Dlăng kơ nao anei jĕ čhuang, jĕ čhuang anei, tlaih lŏ gun sô̆ dŭm jơ̆ng hŏ êa anei, dlăng anei, yut kơ anei, năk anei. Lĕ, ăm sah jih kơ. Ơ knai, ƀơ ih mâo mô̆ mơh hĕ? Mô̆ kâo hĕ ƀĭng khăp gơ̆, kâo mâo mơh ƀĭng khăp, ƀiădah hĕ ƀĭng khăp kâo lui leh kâo. Yua dah ñu lač kâo gơ̆ mă bruă alah, đa snei sdih hưn, đa lui anei yơh pia kâo gơ̆. Wăt ai ai. Ƀuh tơ dih prŏk hĕ dih hĕ miêu hĕ ŭn hĕ dih. Ih trŭt iêp leh nŏ knai nŏ. Leh ih trŭt iêp leh ñu mtă leh anăn. Lăng lăng. Ih anei nao knai anei puč anei. Anei puč ƀăk nga anei puč. Ih kiăng leh ñu mâo đuĕ drei. Si ngă. Dlăng kơ kâo. Jŭ seh dăng, khăng seh ktuôp. Lu kơ êlan kăn ti jĭt dlăng lei. Sâo groh djiê sâo mơh. Pluh thŭn leh dê kăn mâo mô̆ mơh kâo knai, si leh ngă anei. Leh ơ, leh ơ, knai, leh, leh, knai. Ƀơi dê ih mĭn si dŏ virus corona dŏ leh ngă anei. Kâo nghĩ ha, kâo mĭn ăt drei mdei mơh mă bruă anei mdei ôh, anei lu leh đa čar arăng djiê jih leh anei. Si drei lŏ dưi ngă anei, Việt Nam drei lu mơh djiê. Anei lah knai ah, hră rơmơi kơ năm đuôi, êdeh nuk Hàn Quốc dih knai ah. Ƀiădah lĕ djŏ êdeh sđuôi, êdeh wai knai. Loh ai hơ anei. Hră rơgơ̆ nao bĭt thar, nao kphê gơ̆ anei. Ơ, ƀơ dŭ ih drei leh ƀơ mâo anei blei. Anei ti ñu dua anei. Ih ak dua ih blei, dlăng leh ti lei blei, ti lei ak, anei ak anei, anei blei lah. Ƀu djŏ kâo lah hĕ yai pah kah, ƀu ih ƀu lah. Bấm tim ruih leh pơi dlei nă ƀai deh đôn lah. Hriê lah knai ƀuh ah. Ƀuh ih deh đĭm pah anei lah. Amĭ čiăng dôk mô̆, dôk mô̆ anei lông pah anei nă. Hơi dôk mô̆ sai điện thiệt lah. Si ngă ih knei dôk nă ƀơ sang ih mruê kơ lăng ih nă wĕ mdê mă khĭm gĭ lah. Ih blei nă jăk mruê lah, ih blei nă hĕ, nă dê nă ƀing em nă pah anei lah, čăm dôk điêt čoh ku. Ti lăm tai nă ba kâo ba kčŭ ăng tai mă ai kâo dôk ƀơ war grăp hruê. Ơ, brei ih anei, ya ngă klih hă? Hơi lông plăk anei nă, anei lông ƀơ̆ng anei hơi jeh anei miêk. Jeh gơ̆ nă, hơi ƀuh lah jih lah, lăn anei dê, hơi ƀơ̆ng bĭt mâo hư. Anei kâo ênguôt mă ai lah, si ngă phung găp drei čưng boh lông lŏ răng ôh anei. Đa lông lŏ kem gôl, tơ lăn lăn hậu vệ anei, kăn nao mâo hậu vệ mơh. Nơ gơ̆ sĭt leh ră mâo mă boh ră suốt lông vào anăn, hơi tih ah. Mrâo đĭ kơ sa rô čưng snăn. Tơ jam čơ ƀơ̆ng jăk ma tŭk. Jam trong tŭk hŏng amrêč kơ bi plăng. Ƀuh hơi, hiện nay drei thắng leh anei čưng mđung anei dôk wăt ƀar čuh online anei. Kâo lač anei lač jăk jih jang găp djuê hriê dlăng čưng mđung anei. Hiện nay phung Ƀuôn Êbŭng drei thắng leh čưng mđung. Hay yua dah kâo hậu vệ hay mơh, thủ môn găk mă krăp mđung. Ƀơi gun jai lah knei ah. Anei nao. Nao kơ dih ră iêu kâo mruê lah nao pčăm hŏng ma diêng. Nao wĕ kơ dih. Hai ƀuh lah lĕ lah. Jih lah. Knei phone anei aram tô ê nă gơ̆ knei gơ̆ nă coi màn hình gơ̆ knei. Ih đăm gun coi màn hình gơ̆ knei hơi ih dê. Ih mŭt nôk êtai. Ma slip slap ma leo klao đăm kuăt ih čih kơ anăn. Leh ih gơ̆ hơ leh ñu ih dưi blŭ snei hơi ih dê. Ih lui knei hơ leh anăn. Mui ơ. Ih lui knei. Corona, kôrô pôl, mâo sâo ñu nôk kơ anei, ñu dôk ih pei kơ ih ao, ñu nao sang hĕ nao, ñu lŏ ƀuh ai ao, ƀơ lŏ ƀuh ih đĭm, lŏ ƀuh hưn mĭn, lŏ ƀuh. Ba hĕ, phung mơ̆ng anak ĕ, 30 tháng 4 sĕ ti ñu lei. Anei kâo ai čĭn wak ti ñu nhậu mnăm anei, sĕ ñam kâo lăng mă mnă lăng suốt hlao mơh anei. Sĕ ñam dih mơh snei pô, êkei ti ñu mniê mdah pô, rao čĭn ñan ti ñu, hơi lŏ jih leh snei. Ăt tŭk pô in ơi. Ba si ngă ih, kơ lăk leh music sĕ drei mthâo mă bruă ôh, drei mdei lah. Ba, pŭt ngă mâo mă bruă. Mă bruă ôh yơh music sĕ dah mâo hĕ nôk drei nhập hàng nhập hưn anei. Corona, kôrô pôl snei, mthâo bĭt nôk ba hàng ôh. Corona anei pô dê hruôm khĭp trŏ anei, anei krei pô dê sui ƀiă hdĭp anei khĭp hlao mơh. Ơ ayŏng bơ đơ ƀuôn ih leh pô hay dih čưng mđung. Čưng mđung hay dih hĕ, mă than yơh anei, yua dah ñu kleh ao dôk sa lưng anei, guôp sa liu ti lŏng dih mơh ñu, yua dah ñu djă mă rô nao phê anei lah, ñu rŭ wĭt rŭ nao, thăk wĭt thăk nao tlei stai gơ̆, mră ñu. Ơ knai. Leh lŏ mâo mơ̆ anei. Kâo amâo thâo ôh. Ba ar klei čiăng ah. Siam ar lŏ tŭ guôn nao ai. Đăm tuôn leh skô anei. Phiơr kâo lŏ tui pat kâo lŏ nao. Leh leh kơ anei. Ơ Dam, ya dôk sang mơ̆ na nhạc Dam. Čiăng mơ̆ mă ah. Ba anei mă thử mượn lăp hiam. Ơ ñu nao Facebook kơ mrui, ih thả ha ha. Kâo mâo. Ih lŏ lah mrui, dôk jăk dôk siam. Arăng ih pah snei. Ih thả nao ha ha. Arăng dôk jăk siam. Ih dưm kơ jăk, trái tim anei dih. Ih thả nao ha, pah snei mlah. Dih kâo nao yơh lăp lah. Kâo chụp rup ƀuh xinh xinh anei. Dlăng, dlăng kâo pŏk anei. Mâo lăp ôkê. Dlăng. Kơ anei kơ ñu anei. Ơ, rup đe ra xinh xinh. Dlăng anei. Ơ mă. Ơ, siam anei. Jom. 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, hlei đăm đuôi deh, sơr ngăn. Ih tiam deh tlam ruih. Piêng anei. Kơ anei đĭ deh đĭ kơ jăk hŏk. Tiak piêng anei. Ih lŏ tiak, lŏ piêng anei sĭt. Cuốn. Này, này là em gì ơi, em gì ơi, em gì ơi. Ở lại phải yêu được không, yêu được không, yêu này, yêu này, yêu này. Này là cha có một bộ bom có từng có sang. Ui, snăn. Hùng lục đấy ơi. Ơ ama, kâo čiăng dôk mô̆. Kâo anei anak ai, dlăng sa kơ hŭn mă anei. Truh thŭn êlâo ka mă lah. Lač ơ, ba ka ti truh lah. Truh êlâo ka dưi dôk. Ba anak mguôn lah nao ti ư ôh. Ayŏng brâo bi khăp hŏng adei, ruê mkĭ ayŏng ruê nao leh, ruh klei ayŏng mâo jăk ngăn, klei khăp adei hŏng ayŏng anei, sui leh yơh, msĕ si sa bom ngă, ayŏng khăp kơ adei, lu snei ti yơh. Anei kâo dlăng dôk phung đăng weh Facebook Zalo, mbĭt ung mô̆ di ñu ngă đăng đăng ôh, siu hiu ih kơ anei mă lui ôh kơ hač jih kơ fai ñu. Kăm či mơ̆ng phă hlăm mơ anei. Ơ, tiểu long, tŭm čôl long hiu mnei. Amâo hiu plei hưn yơh, tơ lăm hưn dăp, dăp pô ai. Hiu, brei kra hŏ, đa hiu mbĭt lah, nao, hŏ. Ơ adei, ơ adei, ơ adei, dlăng ayŏng ya ta sơ anei ayŏng ƀuh kơ adei. Ayŏng brei kơ adei, adei mâo čăm năm, ayŏng ngă sei mông, ayŏng mông čei mông. Ơ hôi sơ adei klei anei, kat ruč. Rem čăm re re, doi lač, rem mat isnem lah. Tơr phông ai. Lui ñă kơ tim dih kơ đăng Facebook rlaim ai kơ rup kơ lah rup kơ nao hung ti im din. Sĭt lah. Ai lui. Kơ tim mâo. Kơ jai tlaih mâo rup.